Bona giurnada da Fabio, inchö ve cünti una barzelletina. Vi invito sempre a iscrivervi al mio canale YouTube, Scuola di Milanese di Fabio Fumagalli, mettere i like se ve piasen i video e attivate la campanella, perché con la campanella ve riva l'avis quand gh'è un video növ caregà sul canal. Una sciura la se presenta dal dutur de famiglia con la facia piena de livid e la ghe confessa che l'è stà el so marì a provocagh tüt chi lesion lì. Ma sciura, el dis el dutur, ma mi credevi che el so marì el füdess in vacanza in chi dì chì! Credevi anca mi, la rispund la sciura. Ciao gent, se sentum a la prossima. Semper alegher, me racumandi.